等下，等下，你電話，你電話。Hello？Hello？Hello？係啊？Hello？ 係呀，來啦。 差毋多，差毋多。 哎呀，Hello？ 啊，你到儕到位哦？ 哦，阿姐都該樣哈？ 還無到啊？等恁久了啊？ 好好好，𠊎到儕，到哦，到哦，差毋多到哦，你等哪裡啊？ 好，放慢來哦，𠊎等你。 有有，好好，佢到啊。 啊？ 啊，搭地。 到啊。 啊？ 講佢聽，講佢聽。 到，到，到了。 哦，好好。 對，對，對。有時有叫个，上次還問个哦。就是要叫个，阿公又買啊。 係麼你多少？ 哎，係麼个啊？啊？ 啊，係，無愛講。啊？快啲，無愛，吂敢唱啊。 係麼个？ 阿姐啊！ 哎呀，係麼个？你弄啊，弄一弄啊，有理無照樣，等𠊎，等𠊎，好，好，好。 哈哈了，哦。 對啊，對啊，對啊。 係嘛？ 該表。 你看過無？快，快，快，過去，過去，過去， 過去。 啊，你啊，你啊。 啊，你啊，你啊。 哎呀，你好你哦。 啊，你的該係。 哎吧。你忒久啊，忒久啊！啊，落，落，落，恁久，落，落。落，落，落。 你坐下來，好，好，好。𠊎洗下，阿健來。哎，麗麗，阿健來。 有誒，健，𠊎尋你啊，健。 喂，哎，阿樂誒。健。啊，做麼，做麼，好無，好無？ 今日个三隻啊，愛做事樣啊。 哦。 講你啊。 啊，喂。 啊。你叫啊。你上車落去坐。 哦，好，好，好。哦，時間好啊。 好啦，好啦。 哎，上來，上來，上來。你講，你講。 用點啊？ 來，你講。 你个，啊。坐，坐，坐，坐。坐，坐，坐。哦，坐，坐，坐。好，坐。 啊，像你三儕攝影做先，今日自家試啊，也好。 攝， 攝，攝，攝，溫啥？ 攝。 啊，你安到麼名？ 哎，哦，喏。 哦呀，哦。你， 𠊎安到阿婆。 你麼名啊？ 麼名啊？ 哦，𠊎安到阿弟老。 阿弟老？ 咩？啊？阿弟老。哦，阿弟老。你好做麼个？ 哈？ 你好做麼个？ 𠊎做頭家。 你為啥啦？𠊎毋係聽啥啦，你做頭家。 你講麼个？ 係麼个？ 你講麼个？自家來尋食啊！你講做頭家？ 係啊，你無？ 無啊，仰係啊？ 毋係你仰係，自家來尋食好吧？毋然人家來尋做頭家。哦，你媽啦！ 哦，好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 。 你知道个，這个多人收碗筷、洗杯、洗盤碗，好無？ 洗盤碗，收碗筷啊？ 哦，好，好，𠊎中意了啥洗碗筷，好，好，好。 誒，毋係講喊你洗碗筷啊。毋 係，你喊人，喊佢啊， 呀，阿弟啊。 喊你洗碗筷啊，你洗碗筷啊。洗碗筷啊！ 好啊，好啊，𠊎裝，𠊎裝，有啥？ 哎呀， 好。 分水無？ 裝，恁該裝，有。 毋係裝，你洗。 洗碗筷啊，毋係裝。 哦，好啊，好啊，好，好，好。食飯哦。 咩？ 對吧？兩半天，開始做嘛。 哎，恁久樣出來啦，人都死有 久。會話吼，你係昨日你都毋定開厝吼。 無變啊，頭日啊，薄日啊，又做久吼，這下吹過了很多。 薄日了，薄日做工啊，該頭家也毋怕了。對啊， 嘿。叫阮煞搭地咧，叫來到你還搭地啊。 Ayo cuci yang bersih. Ya, cuci yang bersih. 哎，喊你洗碗筷，你个係裝人洗碗筷？ 係咩啊？ 洗碗筷。 係話洗碗話。 毋係裝，洗一洗去洗碗筷。 哦，𠊎洗哈。係。哦，好，好。哦，𠊎洗哈。 係。 哦。Mbak. Apa? Saya cuci. Kata koko saya cuci. Eh, masa kok? Ya. Kata dia yang cuci. Ya. 你都看見了嗎？看阿姆。哎，小阿啊。 都沒有東西啊。 還忘記啊？ 阿姆啊，很多東西了，很多單啊。 哦，忘記單了，來，我來。 哎，喏，你用本人搞到。做事本身8點鐘到，本人還識等你工作的。哎， 我阿姆的。 我知巴拉，咦。 哦。哦，你好，你好， 頂住了，頂住。哦，好，好，好。 哦。 阿姊。 無規矩。 啊，來，你搞到老婆邊啊？ 無哈，啊，你問我个咯，哦，我在我問我个咧。 你，哎，這個來看，來看。 啊，好，好，好。 很多个，我知巴拉个，兩隻，我看看，這，哎，買上些什麼？無？ 頭家，𠊎呢，都無買賣啊。這台電話。 𠊎講你聽了，𠊎今日夠衰啊！老二三儕，一隻阿孬，一隻阿婆，一隻阿弟。啊，阿弟咩？你講啊？阿弟老，啊？一隻喊佢洗碗筷，佢就裝人洗碗筷；一隻喊佢收飯，飯飯都攝攝，佢對人家吂食飯就對佢走。你這隻時間吂賺到你个九仙半。哎喲， 對毋住。 嗯，係啊，係咪對嘛？該種那個，對，係啦，你看上次該下，你應該要這種。 好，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 看看。 Jadi，𠊎看你，你三儕今日去做工，對毋住哦，你甲𠊎無緣啊，毋做啊，啊，這分你三儕管理今日哦。啊，你派上尋個工作做哦。 𠊎也做到恁辛苦啊。 啊，毋會做咩，毋會做了。如果你做到都無頭了咯。 做咩，做咩？ 佢喊點解你毋好做啊？你對後啊，後做毋使做啊。 哦，𠊎毋會做。你知無，𠊎係頭家，你喊𠊎洗碗筷。𠊎做頭家，你喊𠊎洗碗筷，你做到，喊𠊎。 嘿，嘿。Jadi，𠊎頭家， 啊，頭家。Jadi，𠊎請你有啥頭家啊？ 啊。 沒錯。哎。 頭家，頭家。 哎，頭家。啊，對毋住哦。 有的，有的，你分類哪一個？看啥？𠊎， 沒減了嘞。感謝 你。你那，感謝那。啊，𠊎大家都經驗咯，已經驗咯哈。 好吧，這個轉哈。走。 好。哦，頭家，好了，啊，我先講啊，哈，這條哈，啊，毋講啊。哎，頭家，妹妹。 啊，這個條，這個條。哎，个開出來哇！你毋知𠊎頭家吼，你看，𠊎尋到你啊，尋到你啦，𠊎頭家哈。 哎，你，頭家 啊，我聽到，我聽到，你看走走 走走，好，好，這邊 走走走。 哎，咩？ 你看哇， 你莫打了，別咯，你莫打了，都買了， 沒做啥了呀。 咩？ 哎，你等你等。 哎，等會，咩你當，咩你當，啊，咩你當，我咩你當，呀呀呀呀呀， 哦，呀呀呀， 哎嘛，幫忙， 哦， 行， 喏喏，哎，是吧？我買東啊。 有錯哈。 哎呀，你啊都好呢。有用咩？ 哈哈哈， 你有無有無？好，哈哈哈哈。被摸就弄呢，還搞得有有嗎？你啊都好呢。有啊， 還有啊， 都爽啊， 都爽啊，都爽啊，目標。 哎。 哎呀，係分了你這3萬元啊，喊佢再去做東佢做西。哼哼哼。也好，點讚呢？